Aloose Yesu Kiristo ka ngirukitos keng, kiriamunos ka ekile lo akoporito ngikerep. A ngirwa lukaalak, nyenapa ekile ngolo ngiworui, nabo nyeloma kai. Na engolikinea ekile ngolo Yesu, tachakakin kwap kirema. Tama, "Nyo isaki iyong Yesu, lo erai Lokookeng a Akuj Anaapolon, anikosi? Kelipit iyong, nyikirira ayong." Kingit Yesu ngipean, "Ngae ekiro kus?" Tatachut ngipean tamasi, "Kirai sua ajore, kotere kilalak." Kilipa ngipean a Yesu tamasi, "Nyikichakak sua loriras. Ayei atiom a ngiputirio lokwaas a aukot." Abu Yesu tomea ngipean ngulu tolomasi loputirio. Na apuduneto ngipean alokile kangolo, apot tolomasi loputirio, touta ngiputirio tachakaros anakope. Ani iirarete ngitunga eere ngakiro nguna, apot pot taanyungasi. Pot toriamut ekile ngolo ibooyi anakejen a Yesu, enapit ngiworui, tojok ngatameta keng. Ani enyounete Yesu ka ngirukitos keng arotokin, abu ekile ngolo kilip Yesu tama, "Kimiekina irikosi ka esi." Tolimok Yesu ngesi tama, "Kiboikin, tolimo nakusubakinea iyong Akuj."